Re' tiq'nik xooy nka'n chipaam taqe komoon, nkich'ikaa' cho ruuk' peet nkisehkaaj riij aaj. Re' taqe kamanik wili nka'n kuuk' aj kamaj, peet nkisehkaaj riij aaj. Noq tiqlik chi aaj ki'uum, ki'ooj sik'nel taq k'ichee' re' ru' rib'ihnaal kaseew pan qaq'orb'al Poqomchi', on xaq k'iib' nkikoj. Noq tiqlik chi re', nkitus wach je' riwii' johsb'al nah paat nkitiq'aa' wach, nkitus wach kiib' chee', eh nkipix chi'nchel. Ku re' aj ru' nkikoj koq taqe chi xaq k'iib' on kaseew chiwach. Noqlik chi kaseew, eh tuslik chik wach, nkik'am wo' chik cho kiib' chi aaj, nkib'ak' joq wach naah reh chi kow, kow wilik, eh nkipix ju'jun chi xikin, eh keh ru' nkixerej on nkich'aq paam taqe aaj re' nakikojom chi xoyb'al reh. Jarik riwii' nka'n reh, k'ulk'ul riwii' nka'n reh chi nk'ulwachnik riholonkiil. Ku re' aj ru' nkitus toq pan johtik. Noq johsomaj toq pan johtik, chi ku'lamiil nkitus toq, ku re' aj ru' nkijet'saj je reh chi nk'ulwachnik riholonkiil i xoyonik. Re' wach aaj, re' saq nkikoj toq pan johtik. Noq tiqlik chik re', ku re' nkitiq'aa' chaj b'ih riwii' chi yok'orik chii' nka'n chi nkitus toq wach. Ku re' aj ru' pan ju'jun chi paat ri aj chinamiil on aj kamaj nqaq'or i hoj pan yuq'ul B'eleju', nooj kitus pan sek'aaj re' peet xooy. Ku re' aj chik wo' nkikoj koq rikab' pan tz'eet reh chi pajb'al reh nik' nimaal re' erik'am je. Re' taqe noq xoyonik nka'n taqe chi winaq, re' taqe ixoq k'ahchi' kitiq'aab' ihtz'ub'. Ku re' aj ru' nkikoj tu' roox maj kejeb' nkojar pan ju'jun chi paat. Noqlik chik wo' roox, re' taqe aj kamanoom, aj tohb'oneel keh taqe aj kamaj, nkitiq'aa' rukaaj reh chi je' wili nkahnik: pan kejeb' tz'u'k nkikoj xoyonik. Re' wili til kurman chi keh aj kamaj, eliik haab' nka'n, on wilik noq nimq'iij je' ru' nim so' riwa'riik nkitiq'aa' wili. Ku re' ru' ki'ooj sik'nel jenaj raa' tilul reh nkikoj chi chii' chi tiyoox. Nkipaj nik' nimaal chajariik taqe nka'n reh. Ruuk' aj chi re', chaj kamaj keh wili, re' taqe ajab'ees nkitiq'aa' ju'jun chi raa' tilul nkihop paam reh ye'aab' je' ihtz'ub', pan kaxlan q'orik lik pech nkiq'or i kantela, qaq'or chi je' re', eh ar nkijutz' joq, eh re' eliik jumehq'iil nkikoj lik pech kiib' on xib' nkikoj chi chii' tiyoox. Y noq nankisehkaaj paam chi je' wili k'ahchi' kihopem paam, haj ar nkahnik on ar nt'ohkik re' chi ihtz'ub' on re' kantela. Re' kamanik nka'n wili, eliik haab' nkik'uhtaaj kuuk' aj kamajiil. Je' aj wili rikojorik nka'n koq chi je' wili. Je' wili kahnik rib'an noq nankux'ik wach kixooy taqe aj chinamiil on aj kamaj, k'uhtb'al reh chi kux'ik chi xoyonik. Re' taqe aj tohb'oneel nooj kiqop jenaj kip'on, pan kaxlan q'orik bomba. Re' rehtalil chi nkiqop wili, re' taqe ajab'ees wilkeeb' pan loq aj tiij nah taq yuuq' k'ixkaab' on pan taq yuuq' reh q'orb'al reh chi xk'ulik chik loq. Je' aj ru', kiponik taqe aj tiij on aj mayijineel xponik chiwach yuuq' k'ixkaab', ki'okik koq pan ka'xaq'ooj. Noq tiij chi k'ahchi' re' ajab'ees on re' k'amel naah rilow laj tiij, re' taqe aj tohb'oneel nkikoj i xaq chaj pan taq paat, pan taq ye'aab' reh mahnik wach riholonkiil nimq'iij eh rik'ohniil nkiyeew. Eliik haab' nka'n je' re', taqe maam ti't Maya je' re' nka'n najtir q'iij, eh re' taqe ak'unb'ees, ixq'unb'ees eh ritoxk' kul k'ahchi' kitiqim ju'. Je' wili mayejenik nka'n, je' wili rib'an koq i aj k'amel naah, rik'uhtaaj koq, riq'or koq nik' pa' tinimaal pahqanik nka'n koq chiwach taqe yuuq' k'ixkaab' ruuk' aj ehchaneel paat ye'aab'. Nqatyoxej aweh chi xinatahqeej chipaam jumehq'iil wili, eh nwaaj chi ta naq na'n nim laj ato'b'il chi inayeew ruholonklaal wili eh je' wo' chik inaq'ahsaj chipaam ju'jun chik. Ntyoxej aweh taq eh suqkiil k'uxliis aweh taq, pan jenaj chik naqajohsam chik jenaj wachb'al.